حسن رحمانی، عزیز ویسی، هنرمند، رستوران سنتی طربستان، هتل پارسیان کرمانشاه. ایمه و خومان پذیرایی کردیم، چایی خوردیم، میوه خوردیم، شیرینی خوردیم و ادامهٔ بحث هایم خدمت هنرمند عزیز جناب آقای عزیز ویسی که ایوه و دیداری سیر نیوین، همچنین ایمه، چرا که افتخاریکه بالاخره بعد از مدت‌ها و خدمتی رسیمن و شبکهٔ تلویزیونی هفت عنوان اولین مهمان افتتاح کنندهٔ قسمت هنری ای شبکه. خب، آی ویسی جان، احساس کم گروهگت گورا بیه ماشاءالله، یعنی تیمت فروا بیه، مثلاً و نسبت بعضی خواننده دیرم خویان احتمالاً یکی دو نفر ها دور و بریان، جناب عالی چندین نفر ها دور و بره. بله. فرمایش کردی، یه جوری کارآفرینیش کردی، بله، و ناو گروهگه خود. بله. اسامیان زانی یا من اراد بخوانم کی و کی؟ والله او هز دام خدمت اسامی. بله، بله، کاوای قادری. کاوای قادری بوده نوازنده و سرپرست گروه. بله، بله، بله. ماشاءالله. امیر کبودیه. بله. معین قمریه. بله. مجتبی ابراهیمیه. بله. رامیار پنداره، میلاد مرادیه، بله. سعید روشنزاده است. بله. ای تعداد همیشه آنه با داره. با وجود او مثلاً یانه هاوردم ناو گروه خوم، مثلاً کسلیکن لیاقت او دیرن و لای من بن. ولی زوربهٔ مردمیش مثلاً مخالفت کن، مثلاً ارا مثلاً چینه لای عزیز ویسی، ارا مثلاً نیتینه لای ایمه. اوانیش وشن آقا، ایمه کسی توای بچمه لای کسی، چند ساله هایمه لای ای مردمه هیچ اسم رسمی نیریم. بله. توایم بچمه لای او، هم ارای خومان خوبه، هم ارای آقای ویسی احتراممان گری، هم اسم رسمی، هم 10 نفر امان ناسی. بله. و اصطلاح امروزی ارزش افزوده پیدا کرده. بله، بله. خوشبختانه من فره خوشحالم ای گروه جدیده، مثلاً ای نوازنده جدیده اضافه بیه و گروهم. بله. انشاءالله بتوانیم فره‌تر خدمت مردم بکیم، فره‌تر بتوانیم و خدمت مردم کار قشنگتر ارائه مردم بیم. بخاطر اوسه که روز و روز انشاءالله تغییرات قشنگتر هانه ناو گروه. تا چه اندازه فکر کین مردم و کارگانت علاقه دیرن؟ چه میزان فکر کین مردم وابسته بینسه شنفتن کارگان؟ تا اوی مثلاً خود زانی هفته هس مثلاً عروسی چوار دوسیه گله رد اکم. کنسرت مثلاً دویشو عروسی داشتمه، دویشویش و هولیر برنامه داشتمه. مجبورم این ایرا بگرم هولیرکه با وجود او مثلاً این ایرا 5-6 تومن بیه و خدا این هولیر 65 میلیون بیه. تو ماشاءالله. چو قبلاً قول دامسه ایرا نیود. بله، بله. ارای پول مثلاً کسی و خو مرنجین. بله، بله. مثلاً لهفته هست برنامهٔ کردستان، مثلاً بو کریسمس چوار برنامهٔ کردستان رد کرده. یه دی کارکه مردم دوست دیرن، اوسه مثلاً برنامه گان رد کم. بله. عروسی مثلاً لمانگا اگر 30 دانه، 20 دانه بی، 10 دانه، 12 دانه گلچین کم، کسی که مثلاً گشتی پول نیه. شخصیتم نچوته ژیر سؤال، احترام بگرن، بزانم کارکه خوبه، ارزش کارکه زانن، به اضافه کسلی که مثلاً ضعیفن، دوسیه گلی جوانه اضافه کم. آفرین، احسن. آره. کلیپ تازه، کار تازه، تازه چیزی دری؟ الان پنجم استار دیه کلیپ جدید دم انشاءالله یه هفته تر. هر وقت فرمایش کردی. بله، بله. او کاری جدید ما، بعد دوسیه تا کاری تریچم ها خدمت آقای دیوید نیازی، اوش خریک حاضر بود. یه کاریچم ها لای کردستان، آهنگی که دربارهٔ خسو و خزوره و عروس و داماد و اینستاگرام و ای شتیلسه. آها. اوش انشاءالله حاضر بود، اوش کاری خوبی. شعری کاریل خود هن کیه، یا کسی؟ بعضیکی هن خومه، بعضیکی مثلاً کمک گرم و شعرهلی که مثلاً واقعاً کسلی که شعر ارای آهنگ بتوانن بنن، نه هر شعری. هر شعری نیه و دونه آهنگ جای بی. کسی که بتوانه ارای آهنگ، ارای گورانی شعر درست بکه، وانه کمک گرم. اهمیت محتوای شعر اراد مهمه؟ فره، فره. مثلاً این شعر تا چه اندازه ممکنه تأثیر اجتماعی داشت و؟ فره، فره. چون مثلاً خود زانی من فره‌تر شعر اگر استفاده بکم یا درستی بکم، و معنای او شعریل قدیمه، فولکلور قدیمه درست کم. چون او مزه و ناو شعریل قدیمه فولکلور کردی دینم، و این جدیدکان کم دینم راسی. تماشا مثلاً، هو هوی گاگیره، توزی بن خرمان، لقن شیرین‌تر، ماچی دزگیران. تماشا، چنه دزگیران اونا ارزشی بوه. الان توهین نیه که بریکی 100 گله دزگیران دیرید. تماشا که. مثلاً او، یا مثلاً لری، حالویه گنم خره، مر گنم گرانه، نرخ بوس دختران نرخ زعفران. یه چیه چه گنم بسینی. یا مثلاً کیژکه کافروش. او قرق مثلاً قشنگ بیه، شعر ارای دروست، کیژکه کافروش، تو هیزی گیانم. دختر کافروش. آره. دوته کافروش. بعد چیه او زمانه مثلاً کافروش منطقه که ها بین چمچمال و سلیمانی. آها. یه طایفه کن. دوته یان قره مثلاً قشنگ بیه، یه او زمانه و انگلیس و یه نخست وزیر هاتیه، و او رو ای دوته خواستیه بردیس. عجب. چشتکان گشتی، مثلاً کلمه قدیمه کان و بانی چش درست و بانی اتفاق و بانی جوانی و بانی، کلمه الکی نویه. فولکلوره، تاریخ مثلاً داره. الان کلمه لی حسن زیرک: کوستانان خال خال بفری ناچیتو. قبلم تورا و آشتی نابیتو. خو منظوری کش و بفر و یانه نیه. کوستانان خال خال بفری ناچیتو. سر سفید بیه. منظوری سر سفید. بله. قبلم تورا و، قبلش دله. دله جارانکه چیه؟ تمام، نیتیه دو تازه. چیه؟ او دل جوانیه چیه؟ آشتی ناویتو. جالبه. تماشا. پس دی منظور کوه کوستان نیه. نه، مثلاً بچیته ناو مثلاً آی بو هلامه، گیان بو هلامه. ها، هلامه. تماشا، هلامه نوع گیاز. آره. کچل کوبونو داین ملامه. بش منیش بیارن سیو و شمامه. تماشا، چی جالب. تمه داوایان لیکه، خریکه بایان که، التماسیان لیکه. اگه مثلاً او، کوا گورانی که ایسا یک دانه معنی قشنگی واتیا؟ کوا کلمه لی که ایسا معنی قشنگی واتیا؟ بله، بله. آفرین. تا کی مثلاً وتیسی کراسه کی حریره. ایسا حریر موده. کراس کودری اوریشم. اوریشم. ایسا موده. او وقتا کی اوریشم بیه؟ کراس کریشه. تازه بو متکفتیه. چیتی کارخانه. تمازه؟ ها؟ بله. امانه گشتی لروی مثلاً، لروی ادبیاتی خویان شعریان دروست کریه. فکریان کریسو 10 سالی تر، 20 سالی تر، 50 سالی تر چی اتفاقیه کوی، چی تیت؟ و لروی او شعریان دروست کرده. بله. مثلاً واقعاً 100 درصدی آهنگ، 80 درصدی شعره. اره والله. لبان متأسفانه کلامور نه، متأسفانه شعر کوردی کانیش گشتی هی باس مواچو، یزان دوای آهنگلی آمریکایی شعر کوردیه. دی ناچاریم چه بکین. باید بشیم. آها، و باره اصلاً گل و گیا کس گوش نیاید. هتواسم یانه بپرسم که مثلاً تا چه اندازه ای؟ البته و ناو فرهنگ کوردی، و ناو فرهنگ عامیانه کوردی، و ناو دیالوگ عامیانه کوردی، ایجور چشتیلی جا کفتیه. جا کفتیه، مثلاً آره. تو بو یه شعر کوردی که مثلاً حسن زیرک خوانیه، مثلاً فرض بین در ای رابطه ترجمه بکه فارسی، خیلی اصلاً خنده دار دری. نه، یه تو بابی، می‌گی؟ ولی و زوان کوردیکه چه یه صفا و صمیمیت تر دیری. تازه اماکن هاتیوه جوانرو. بله. و ناو مالی خوانیام من گردن. چه خوانیام؟ گل و بانان وی، او گل و بانان چه؟ برازیلی بو بینن، یارم و سیران چه؟ وتیا بابا، ای گل و بانانو ترجمه که. گفتم بابا من چو زانم، ای دختر بالای خانه گل می‌دوزد، من چو زانم کیه؟ یعنی باید بی ترجمه کدی. بله. برا اما چون گل و بانانو ترجمه ویتو؟ بله، بله. یعنی شعر کوردی اصلاً هیچ باور ناکم کس توانه ترجمه کاتو. درست. اگر ترجمه کیتو له 100 درصد، 80 درصد ناکری. اره والله. ما ها یادم، الان کفم بیر یاد یه خاطره مرحوم حشمت لرنژاد. بله. ای بنده خدا اجرا داشت، بعد مسئول سالن و من وت، وت آقا، هن بی، یکی مسئول، مثلاً، وتی آقا اینو قابل پخش آهنگه یا نه؟ بله. وتم چه بیشم؟ وت بیش آهنگه درباره چست. بعد چی وتم حشمت گیان بوخشی آهنگه درباره چست. بله. وت منظور چست؟ دی. وتم بحث یسه که یه آقا ایشی بزانم چه خوانی. بله. وت بیش سوزه. بله. وتم، آقا سوزه مثلاً بیشم چه؟ وت سوزه، سوزه. سوزه. سوزه لی، سوزه لی، ها؟ بله، بله. سوزه لی، سوزه گیان. بله، بله، بله. وتم خو آخه یعنی چی سوزه؟ یعنی مثلاً طبیعت، گیا، درخت، چی؟ وتی نه. دختر سبزه رو. بچو وپی بیش دختر سبزه رو. دی. و خلاصه، چی وتم آقا میگه طبیعت، سبزی، طراوت، بهار. دی. خو خوبه، این خوبه. شما مسئولیتش به عهده می‌گیری؟ گفتم بله، من مسئولیتش به عهده می‌گیرم. چون فولکلوره. واقعاً. چون فولکلوره. واقعاً. چون جزء فرهنگ جا افتاده. بله، آقای لرنژاد، آقای مسقطی، اگه وپی بوتیا دختر سبزه رو وتیا نه، نه، بهش بگوی نه، چیز دیگه بخوان. نه، نه. بعد به خاطر اینکه حشمت نرنجه، مرحوم حشمت لرنژاد، خدا رحمتش. ای خلاصه ای سیاست به خرج دادم. گفتم آقا، مسئولیتش با من. این یعنی چه؟ یعنی طبیعت، درخت، سبزه، آره، خلاصه. بهار. خب، آقای ویسی جان، من یکی دو تا کلمه ما جا مانده بود از او سؤالی که خواستم در مورد موسیقی رپ. بله. آها، راس دی دا، ایشم درم نقش بازی کم. در مورد ای کلماتی که وتم، یه چند کلمه جا منی. بله. موسیقی رپ. بله. الان تو اگر بتوایی و چی نتوایی، هر کسی اگر یه مالی و یه نفر و مال خوی یه سبکی ارای خوی دروست به، هی فامیلکانی طرفداری بون، طرفدار خوی دیرید. رپیش نوع موزیکیکه طرفدار خاص خوی دیرید، ولی من وکو خوم فرا نیمه ناوی، دوستی نیرم. نیره دوستی. نه. علاقه نیری وی کار؟ نه والله. مایکل جکسون. مایکل جکسون شاید اسمی نوی، ولی مردم کردنه مایکل جکسون. چون واقعاً هنر ولای کسیلتر ارزش هست. ولی متاسفانه و منطقه خومان هیچ بایخی و هنر کردی و هنر خومان نیه. اگر مثلاً مایکل جکسون یه خواننده بیه، جور خواننده‌ل خومان بیه، او چهره جهانیه، الان مردیه سیدیکانی میلیاردها دلار افروش. بله، بله. اینستاگرام. اینستاگرام رابطه‌یکه بین خواننده و، اگر این خوم بوشی، بین خوم و جماوره‌کم که هر روژ شتی له کاریل روژانه‌یان تهین کم. ولی واقعاً له لایکی چو بیژم اینستاگرام سریشه‌یشی فرس. اگر گوش بیته قصه خلک و جواو خلک بیتو سریشه، ولی من جواو کسی نیمو. شکر خدا کم که و 100 درصد شاید 80، 20 درصدی مخالف بون قصه کن. شکر خدا کم که بیمسه سریشه اره اوانه. چون اوانه دوستم نیرن، ولی شکر خدا کم خوم سریشه اریان درست کم. آها. فالوور فره دیری؟ 255 هزار نفر. بله. خیلی خوب، پس کاری داشتین، توینیم بخیمین ناو جمعیت جناب عالی. خیلی دوست داشتم در مورد مجتبی میرزاده چشتی بوشی. مجتبی میرزاده، هنر، چند دانه موزیکسیانه هن که مثلاً نامرن، چون گشت موزیکسیانکان فره‌یان وکو سرباز گومن، هنه پشت صحنه. تنیا خواننده‌که شناسن، موزیسینکان نیشناسن. ولی مرتضی میرزاده دس و پنجه‌ی... مجتبی. مجتبی میرزاده دس و پنجه‌ی و هر آهنگی کار کردیه، دس و پنجه‌ی دیار و زانن اوسه. مثلاً حساو که تکی معینا کاری کرده، تکی مثلاً مظهر خالقیا کاری کرده، تکی حسن زیرک، تکی کیا کاری نکرده. الان مثلاً من بو ریزلینان اونا و آهنگ کرماشانی جا موسیقای میرزاده تکه، دس و پنجه‌ی او نمره، شانازی حسن زیرکه. موسیقای میرزاده تکه. بله، باسم کرده اونا واقعاً. دس و پنجه‌ی او نمره. او نمره. شانازی حسن زیرکه. سربرزی بی اره حسن زیرک. بله، بله، درست. اکثر آهنگیل حسن زیرک، بله، مجتبی میرزاده و بانی کار کرده. بله، بله. هیچ وقت دیر نیست، بازیگر شو. آغاز ثبت نام در بانک بازیگران سینما، تلویزیون و تئاتر. بانک بازیگران.net. آی ویسی، علاقه و گریان دیری؟ یه آهنگ قشنگ گریانی داشتی، ها یادت؟ آها. من گریان فره دیرم، بس خیلی قشنگ خواهی قبل از که کار دوچوار فره‌تر بچمه ناو کار دوچوار و عروسیانه، من قبل از خود او نمونه اوه بی زلیخان زرده بی که منو گریان شروع کردم. مثلاً او روژه من بوم، روژی خاص نبو، سرم له مینت هر خلاص نبو. یا باوانم، هی باوانم. زور لو گورانی گریانانه من او وقتا پخشم کرد و گورانیکانم فره‌تر گریان و لمولا تماشام کرد که مثلاً واقعاً گوشه‌یکی خالی دیریم ناو دوچوار کردی. پنا بردمو وتم گریانکش بود و پالی، بعد یواش یواش چون طرفدار چشتکانم فرو بی، طرفدار برنامه‌یل دوچوارم فرو بی و آهنگ زمانیانه و کنسرتکان فرو بی، یکم فاصله گرتم و گریانکان. او جناب. یه گریان مشهور دیری، هر او باوان باوانمه، توینی را بیننده‌یل عزیزمان؟ بله. آخ، ای باوانم، باوانم، تو ای باوانکای دواریانم. اره لخوام طلبا، اشلر گیان من گدنم ینم. اره بابای ازیم، شلر گیان لای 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 توانیم. اره بابای ازیم، شلر گیان لای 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 توانیم. اره بابا، نیاتو عزیزه کما دنیا خوار. مالو حاجی نان و بلونگومان خواردی. نه هریم دست دن آلوریم. آفرین. تونی صدامان ها وان، البته او خواری خوارو. بله. ایش ایرازی جاکه چی خود زانی مردم تیتو چی آره، بیان ندانی. آره. خاص دن آلوریم. جای خوبی هاتیم، نه خیلی باز آره، خاص. والله جاکه. ایو محضر جناب عالی، اصلاً قربان. خیلی چسبی. آیم قربان. لذت خاصی به بنده، عزیز، که ارام روز بیادماندنی بی و عزیز، خاطر انگیز، قربان، و خدمت جنابت. خب، آقای ویسی گیان، خیلی مصاحبه خوشی بی، خیلی دیدار خوشی بی، خیلی روز خوبی بی. بله، اره خیلی. بنده اره ایمه شروا. بعد از سالها که و آخرین دیدارمان گذری و شهر جوانرود، بله، بله. بنده افتخار داشتم جناب عالی، قربان، اجرای موسیقی داشتی، بنده اجرای نمایش داشتم. بله. ارا مردم جوانرود جالب است که فیلم او کار بنده چیه اروپا، تمام کردیل ساکن اروپا، بله، فیلم او، بله، کار ایمه دین وگر جناب عالی. امروز ارا من خاطر انگیز بی و خدمت جناب عالی. خیلی خوشحال بیم. عزیزی منی. تواستم یه سوال آخری بپرسم، ببینیم وضعیت امروز موسیقی شهرمان کرمانشاه چجوره؟ پیگیر هی؟ والله وضعیت موزیک خود زانی کوالیت هاتسه خوارو. با وجود او مثلاً زوزو کار بینه دشت و دی نیه نه فکر او کارکان چو بود. متأسفانه کار فره بلا پخشو بود، کارکان کوالیتیان نزمه، ها خوار. اگر او کوالیت جور یعنی کیفیت. کیفیت، بله. کیفیت کار ها خوار. انشاءالله مثلاً کارکان کمو بود، کیفیت بچوت سرو. الان اگر وجوره بود، واقعاً موزیک روژهلات آینده خوبی نیوینم ارای. آره والله. وی خوانندیل معاصر کرمانشاهی کسی هست که ارادت خاصی وپی داشتوید؟ والله من ارادت دیرم خدمت گشتیان، اوان ارادت نیرن ارای من. آها. من گشتیان دوست دیرم. مثلاً من حسین دوست دیرم، او دوست نیری من بیونید. آقای صفامنش، بله، بله. دوستی دیرم، دوست نیرید من بیونید. یه دی هینه خویه، ولی من اگر خوی چی قبول نوید، صدای قبوله. آفرین. صدای حسین صفامنش صداست. صدای قشنگ منحصر به فرده. جوری جناب عالی بره، صدای جناب عالی، خواهش، منحصر به، خواهش، فرده. مثلاً آقای رضای لرستانی رفیق صمیمی مه. رفت و آمد دیرم گرده. صدای چی عالیه. آقای رضای نظری رفیق مه. آقای نوری احمدی، آنه رفیق من. کسی که مثلاً محدود سه چهار نفرن که مثلاً حظ ناکن، مثلاً من موجود بو، موجود داشتم. والله حسودیه. فرش پشت سرم هیسه و ناو جامعه هنری. ممنونیانم که پشت سرشم قسه کن. ممنونیانم. من گوره کردنو نوای مردم. ای قره من گوره کردن. او تخریب مکن گوره ترو بوم. آها. ایشم دستیان درد نکی، هی بردوام و تخریب بون. ممنونیانم اگر فرته تخریب. زحمت دوستان عزیز، هنرمندیل بزرگ دی بیشتر و یا آقای ویسی تخریب نکین تا بیشتر معروفو نود. معروفو نود و ناودار نود و مشهورو نود. تمنا که یه جوری دست دوستی بیه. قربان. او یا که حسینیش من قبولی نیرم، ولی من یشم حسین گیان هزار بار من تو قبول دیرم. تو هم من قبول نیاشتی، من فره تو قبول دیرم. چون واقعاً اگر بتوای چه نتوای صداس. بله. نیه متوانم اعتراف نکم، نه؟ اعتراف نکم حسودم، من حسود نیم. بیه آهنگ ای خوانندیله. نه، اوان آهنگی من خونن، من آهنگی هیچ کامیان نخواندم. گشتیان آهنگی من خونن. ولی هیچ بیشم، اگر مثلاً بدی ممتی بو تقلید مکن او عروسیا. آها. آهنگکی خوم، وکو خوم خوانی تقلیدم کی. آقا من، نه، تقلیدم نکه. آها. تمام. بله. فره هن لم خوانندان تقلید مکن، ولی حظ کم تقلید مکن وکو خویان. جور صدای خویان تقلید من بکن، آهنگ من بخون و صدای خویان. نه من واسه تقلید صدای چم بکن. بله. یه بونه طوطی دی. خب، امیدوارم ای گفتگوی ایمه وگرد هنرمند عزیز، هنرمند مشهور، هنرمند بناوبانگ به اصطلاح کردی، جناب آقای عزیز ویسی که افتخار دا و اولین برنامهٔ شبکهٔ تلویزیونی هفت افتتاح کرد و دلدان بود. امیدوارم ای مصاحبه دوست داشتیم. توام ولی بپرسیم حرف دل تنگی چه از آخرین کلامی، آخرین صحبتی، آیم خدمت. قربانت، فره فره خوشحال بیم. برانبرم کسیکه که شاید و من فرته طرفدار داشتید. آقای احسان رحمانی، یه افتخار گوری که رای من و خدمت جنابت بیم. عزیزمی. دستیلت ماچ کم و سپاس و تشکر کم و تلویزیون اینترنتی هفت که ای افتخار و من دان، اول برنامه وگرد من شروع کردن. انشاءالله موفق بون و فره تشکر کم و کاکا احسانیش. صاحب رستوران سنتی طربستان، ل هتل پارسیان شهر کرماشان. جناب آقای جوانمیری، بله. بله، بله. واقعاً زحمتی کشه. اگر اجازه بدید جنابی چی تشریف بیاره بویرا که ممنونیم. با خدمت ببینیم چند، فرم. لحظه. فرم. جناب آقای جوانمیری، صاحب رستوران سنتی طربستان. سلام. سلام. خیلی خوش آتین. ممنون. قربانت بام. آقا، دستان درد نکه. خیلی خوش آتین. چی جای باشکوهی درست کردین. ممنون. سپاس. خیلی قشنگ. نظر لطف جناب عالی. سعادتی بی و خدمتان رسیمین وگرد هنرمند عزیز جناب آقای عزیز ویسی. درود و جناب عالی، درود و جناب آقای ویسی. خیلی خوشحالم لیه که در خدمتتانم. طربستان، هی جوری که ل ناوی مشخصه، ل مطرب بوته. یعنی محلی که ارای شادی، ارای نشاط، محلی که هنرمندیل مختلف بتوانن بان اجراییل خویان داشتین. بله. بان او ارتباط نزدیک اول مردم بگرن. لیره دوشا دوش تک مردما. بله. برنامه داشتین، برنامه خویان اجرا بکن و یکی و چشته‌یلی که همیشه هنرمندیل ایمه تنیا گله که دیرن، مثلاً ایشن ایمه مثلاً جیگ نیه که مثلاً جور هنرمندیل مثلاً جاییلی تر، ایمه او ارتباط مستقیم گرد مردم داشتیم. گرد دور یک جمع بیم، زنی شیم. بله، خب، هدف یسه لیره که محلی طربستان وی بابت درست بیه که واقعاً این مسئله مرتفع بود. یعنی چه؟ یعنی که بتوانن هنرمندیل بان گرد مردم برنامه اجرا بکن، گرد مردم بین قصه بکن و یک حالت بسیار زیبا و خوبی دیرد ارای او هنرمنده، ارای مردم که ای رو در رویی دیرن و گرد کاریلیان بیشتر آشنا بن. ارتباط وگرد مردم فره جالبه. بله. خیلی خوبه. ایمه جیگ پس ایرا پاتوخی که ارای هنرمندیل. هنرمندیل، بله. هر جی تشریف باری ایرا دست. انصافاً خیلی قشنگه. خواهش کنم. امیدوارم که وگرد تبلیغی که دینی احتمالاً و ناو شهر ایدا کردی. انشاءالله. بله. یا وگرد برنامه‌یلی جور برنامه‌ی مثلاً جور شبکه‌ی تلویزیونی هفت. بله. انشاءالله. بالاخره بیننده‌یل عزیزمان بزنن که ایجور جای دینی. بله. و ناو هتل پارسیان کرماشان و خیلی باصفا و قشنگه، خیلی زیبایش ایره تزئین بیه و خلاصه. خواهش کنم. نظر لطف. بله. نشانه‌ی سلیقه‌ی هنرمندانه‌ی جناب عالی و گروه همراه ده. قربانت، خیلی ممنون. قشنگ. بزرگواری، نظر لطف. اولین بار با خدمت رسیمه. خواهش کنم. و نظرم خیلی باشکوه و لذت بردیم. خواهش کنم. الان حدوداً 8 ساله که لناو کرماشان فعالیت دیریم. قبل از یه خود ل کرماشان نیم، ل تهران بیم حدوداً تقریباً 20، 22 سال. بعد واقعاً احساس کردیم وقتی دونیام او مردم او جوره او ارتباط برقرار کردن گرد هنرمندیل خویان، شهری خویان، واقعاً حسودیم هات. گفتم، ارا باید لناو کرماشان ای همچین جایی نود که مثلاً او هنرمند، البته بعضی و هنرمندیل مثلاً یک، نزانم، البته نظریان فره محترمه. مثلاً ایشان شاید مثلاً یه اجرای مثلاً کافه‌ای یا، ولی نه، مردم ایمه، ماشاءالله، و او فهم و او ادراک رسینه امروزه که هنرمند دی واقعاً و عنوان هنرمند خطابی کن، نه عنوانیل تری که گشتمان وگردی آشنایمن ل قبل. یسه که واقعاً یه ارزشمنده و او، الان خدا را شکر مهمانیلی که تیان لناو طربستان نیشن، واقعاً او فهم و درک دیرن. یعنی گاهاً غذای خویان نیه خوان، اصلاً سرد بود غذا لنوی دسیان. یعنی شما مثلاً خب گوشتن ل موسیقی و خودت اهل موسیقی نایی جوانی. خواهش کنم. بله، خدمت سرکار عرض بکم که خب سالیل سال لناو کرماشان معمولاً ل زمانی که جناب عالی او برنامه‌یل زیبای جناب عالی بی، او زمان اجراییل فری داشتین ایوه. دهه‌ی 67. بله، دقیقاً، دقیقاً. هی او زمانیل اجراییل بسیار بسیار زیادی داشتین وگرد هنرمندیل خیلی خوب کرمانشاه. هیچ وقت دیر نیست. بازیگر شو. آغاز ثبت نام در بانک بازیگران سینما، تلویزیون و تئاتر. بانک بازیگران.net خب، خسته نوین، همچنان و شبکه‌ی تلویزیونی هفت هایم خدمت دان. ایجوریش که شنفتیمنه جناب آقای جوانمیری، صاحب رستوران سنتی طربستان، دستی و موسیقی دری. احتمالاً صدایش خوبه. تا بینی افتخار دیده پیمان. در خدمت جناب آقای ویسی. ممنون، سپاس بیکران. خدمت جناب عالی عرض بکنم که سالها لناو کرماشان هم حدود دههٔ تقریباً 60 و 70، لهو زمان تقریباً وگرد تمام هنرمندیلی که لهو زمان لناو کرماشان کار کردیان، خوشبختانه فعالیت داشتیم. بعد خیلی مستمر و خیلی خوب، اجراییل خیلی زیاد، کنسرتیل خیلی زیاد. ساز مخصوصی؟ بله، خدمت سرکار عرض بکنم، ساز تخصصی من دف و دیوانه. دف و دیوان. دیوان، بله. دیوان، بله. عالیه. خدمت عرض کنم که، ولی خب، کار خواندنیش انجام دام. تقریباً یه چند سال گرد ارکستر تالار وحدت فعالیت داشتم، گرد آقای استاد عندلیبی. ایشان فره زحمت کیشا. بعد خدمت جناب عالی عرض کنم که لناو او گروه خو گرد آقای حسین شریفی. و یعنی منالیل سنندجن در، بله، هنرمندیل، بله، خوب، بله، سنندجن. بله. بله. کاریل کردی، کاریل محلی که اجرا بیاد له تالار وحدت، گرد ارکستر بزرگ، اما اجرا کردی من دوره. الان تونی افتخاری بیه خلاصه یه صدای بایده بان بینیم. آقای ویسی نظری چی است؟ خواهش کنم، بفرمایید. یه مقدار سخته، ولی البته ایم جناب عالی عنوان هنرمند قبول دریمن، عنوان خواننده، عنوان نوازندهٔ خوب، عنوان قدیمی، عنوان پیشکسوت. عزیزم. کرماشان، کرماشان، ای دیاری خوش نیشان، قبلگای عاشقانه، بی ستین و تاق و سام، قبلگای عاشقانه، بی ستین و تاق و سام. آفرین، آفرین، خیلی قشنگ، خیلی قشنگ. گیان صدای چجور بی آی ویسی گیان؟ عالی، عالی. اونا را اشتلا خیاطی اویتی که تو شوال اران بدورینه. بله. تو شوالکه مهم نیه چون ایدوری، مهم بریامانکه چون ایوری. او مهم اوسه بریامانکه قشنگ رعایت کدی هیچ کی نیه تونی بیجه خراب. بله، بله، درسته. قشنگ، بازون، صدا. بابزین. بله، بله. ممنون. استاد. سپاس بیکران. ممنون. من خیلی افتخار کنم که هنرمندیل جوان و هنرمندیل فره‌ای لناو کرماشان وگرد رستوران سنتی طرابستان اجرای برنامه کردنه. خب، بینندگیل عزیز، دین شرفتون زانن، جی دیره واقعاً من تشکر ویژه بکنم. اولاً له خانواده خوام که واقعاً همیشه ساپورتم کردنه، وگردم بیونه، در کنارم بیونه، کمک کردنه که هرچی بهتر لی مهمانیلی که تیانه ناو طرابستان میشن، شما عزیز کرده خوده. شما، ایمه کرماشایی معروفیمن له مهمان نوازی، بله، مهمان نوازی. شعار ایمه یسه، ایشی مثلاً کرمانشاهی عزیز، پذیرای تو هستیم. آفرین، آفرین. در هر صورت، یه مورد تریش جی دیره که واقعاً تشکر کنم له استاد بسیار ارجمند و بزرگوار، جناب استاد آهی عزیز، بهروز آهی عزیز. بله، که استاده، استاد آقای آهی. واقعاً بیشم له دیرباز تا ایسه اکثر کاریلی که لناو صدا و سیما اجرا کریاس له تاریخ چندین ساله اخیر کرمانشاه، خو استاد نوازنده آهی. تار و سه‌تاره. بله، بله. ایسه که افتخار همکاری وگردیشان داشتیم. بله، بله. و خداوند سلامتی هم بداره ان‌شاءالله. بله، بله. سپاسگزارم آی جوانمیری. ایمام، من و آقای ویسی و عوامل پشت دوربین تشکر کنیم و همراهی گرم جناب عالی و ناو ای برنامهٔ شبکهٔ تلویزیون هفت ارا اولین قسمت که جناب آقای عزیز ویسی هنرمند ارزندهٔ استانمان ای افتخار دا افتتاح کردیم و باعث افتخار بی که و جا و مکانی که جناب عالی ایجوره رازاندی است و قول کردی حضور پیدا کردیم. امیدواریم که بتونیم و برنامه‌یل بعدیش و خدمت جناب عالی بیمن. بنده متقابلاً تشکر کنم و جناب عالی و عوامل پشت دوربین و حضور گرم استاد عزیز، برادر بزرگوار، خوانندهٔ مشهور و دنگ‌خوش و خلاصه مردم دوست و مردمش او دوست داریم، جناب آقای عزیز ویسی بزرگوار. سپاسگزارم. تا برنامهٔ بعد، خدا نگهدار گشتتان. ساوا کبی. عزیز، عزیز. آفرین. قربان بو. دستان خوش.